မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 2025 ဢုပ်ႇသင်မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇ ၶႃႈႁဝ်းမႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းၼႆႉ လၢႆလၢႆလွင်ႈ လၢႆလၢႆတၢင်းၼႆႉ တင်ႈတႄႇသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉဝႃႈ သိုၵ်းလွႆဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်တေႁွင်ႉဢုပ်ႇၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်တေႁွင်ႉဢုပ်ႇ ၸိူဝ်းဢၼ် ဢၼ်ယိုတ်းဢဝ်ၼႃႈတီႈၶဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉ ဢၼ်ယိုတ်းဢဝ်ၼႃႈတီႈၶဝ် ၸႃႉတင်းပႃးၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပူၼ်ႉမႃးသွင်သၢမ်ဝၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တင်းပလွင်ႈ တင်းမၢၼ်ႈ ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ်တီႈၶုၼ်းမိင်း လၵ်ႉဢုပ်ႇဢဝ်ထႅင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵႂႃႇၸုမ်းတေႃႇၸုမ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇမီးၸုမ်းလႂ် မီးၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၵၢင်မၼ်းၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ မႃးထတ်းသၢင်တူၺ်းဝႃႈ SSPP ၵေႃႈ သမ်ႉႁွင်ႉဢုပ်ႇၵၼ် ႁူႉ တင်းၼေႇပျီႇတေႃႇ တင်းလႃႈဝုၼ်ႇႁူႉၼၼ်ႉ ၶဝ်ႁွင်ႉဢုပ်ႇၵၼ် တင်းသိုၵ်း SSPP ပလွင်ႈၶဝ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဢုပ်ႇ ၶဝ်တေၶျေႃးႁိုဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ တေၶျေႃးပလွင်ႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင်ၸုမ်း SSPP ဝႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးမိူဝ်ႈသိုၼ်းၼႆႉ ပလွင်ႈၶဝ်တေဝႃႈ ၸဝ်ႈလူႇၼႆႉ ၸဝ်ႈယၢင်ႇၼၼ်ႉ ၸဝ်ႈၸၢႆးလူႇၼႆႉ ၸဝ်ႈယၢင်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ယိုဝ်းသိုၵ်းပလွင်ႈမၢတ်ႇၸဵပ်း ဢၼ်ဢဝ်မႃး ၸဝ်ႈဢဝ်လိၵ်ႈမႃးယိုၼ်ႈမၼ်းၼႆႉ ၸႂ်ႉၶၢႆႉတီႈၼိုင်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ယင်းဢမ်ႇၶႂ်ႈၵႄႈၼပ်ႉၼႆဝႃႇ။ ႁဝ်းပဵၼ်ဢူၺ်းလီၵၼ် ႁဵတ်းသင်လၢႆႈဢုပ်ႇၵၼ်လႆႈႁႃႉ၊ မၼ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ဢူၺ်းလီၵၼ်ႁႃႉ၊ မီးသူၺ်ႇဢူၺ်းလီၵၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉလွၵ်းလၢႆးၸိူင်ႉၼႆသႂ်ႇၵၼ်ၼႃႇ ၼႆဝႃႇ။ ၶဝ်ၶႂ်ႈၼႄဝႃႈ SSPP ၼႆႉ ႁူမ်ႈမၢၼ်ႈသေလႄႈ ဢၼ်ႁူမ်ႈမၢၼ်ႈသေလႄႈ ၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉၶဝ်ပႅတ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ တိုၼ်းဝူၼ်ႉဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ၊ ၶဝ်တိုၼ်းထၢင်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်လႆႈၸႂ်ႉ SSPP ၼႆႉ ၶၢႆႉ ၼင်ႇႁိုဝ် ပေႃးတေဢမ်ႇၸမ်ၶဝ်ဢႃႈ၊ ႁႂ်ႈမၼ်းၶႅၼ်းၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ လၢႆလၢႆဝဵင်းၼႆႉ ယႃႇမႃးၼႂ်းၼႆႉ ၸပ်းၵၼ် ၸပ်းၵၼ် ၸပ်းၵၼ်ၼၼ်ႉ ယႃႇႁႂ်ႈလႆႈမီး။ ၵူၺ်းၼႃႇ SSPP ဢမ်ႇယွမ်း။ ၵမ်းၼႆႉ TNLA ဝႃႈ သင်ဝႃႈ တေႁဵတ်းၼႆလီလီလႄႈ မီးႁဝ်း တေဢမ်ႇမီးၶဝ်၊ မီးၶဝ် တေဢမ်ႇမီးႁဝ်း ၼႆဝႃႇ။ TNLA ၵေႃႈ ဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းဢုပ်ႇၵၼ် ဢူၺ်းလီၵၼ်လႆႈၼႆဝႃႇ၊ ဢုပ်ႇၵၼ် ဢူၺ်းလီၵၼ်လႆႈၵေႃႈ ႁဝ်းလၢတ်ႈၵၼ်လီလႆႈၵေႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ်ၶႂ်ႈၼႄဝႃႈ SSPP ႁႃတၢင်းၽိတ်းသႂ်ႇၶဝ်ၼႆ ၵမ်းၼႆႉ ႁႃတၢင်းၽိတ်းသႂ်ႇၶဝ် သႂ်ႇပလွင်ႈၵမ်းၼႆႉ၊ ပလွင်ႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၵႄႈၼပ်ႉၸႂ်ဝႃႈ ဢၼ်ၶဝ်ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈမႃး မိူၼ်ၶႃႈလႄႈ ၵႂႃႇတူၺ်းၼႂ်းၽဵတ်ႉၼႂ်းၶၢဝ်ႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ၊ ၼႂ်းၽဵတ်ႉသူၼ်ႇတူဝ် ၼႂ်းၶျွင်ႈၶွင်ၶဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ SSPP ၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၵူၼ်း တႃႇႁႂ်ႈၸုမ်းၶဝ်ယူႇလွတ်ႈၵူၺ်းၼႆဝႃႇ၊ ၶဝ်ႁဵတ်းၼႆၼႆဝႃႇ။ ၶဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းဢၼ်ဢဝ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ဢၼ်တိုၵ်းဢဝ်မိူင်းၶဝ်လေႃႈ၊ ဢၼ်တိုၵ်းဢဝ်မၢၼ်ႈၼေႃႈ ၼႆဝႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလႃႈ ႁဝ်းတိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ယင်းဢမ်ႇတိုၵ်းၼႆဝႃႇ။ ၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈၼၼ် ႁဝ်းတိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶဝ်ယင်းဢမ်ႇၸွႆႈတိုၵ်းၼႆဝႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ်ႁႂ်ႈယူႇလႆႈ ၸုမ်းၶဝ်ယူႇလွတ်ႈၵႂႃႇ ဝၼ်းလႂ်ဝၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇဢၢၼ်းႁဵတ်း ႁႂ်ႈလိုပ်ႈမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းတႆးလႆႈလေႃႈ၊ ၶဝ်ဢမ်ႇဢၢၼ်းလိုပ်ႈမၢၼ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်းတႆးလေႃႈၼႆ။ ပေႃးဝႃႈ ဝူၼ်ႉၸွမ်းၵႂၢမ်းဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈၵေႃႈ မၢင်ၵမ်းၵမ်းၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇတႄႉႁိုဝ် ၵဝ်ၵေႃႈဝႃႈၼႆ။ ဢၼ်ၶဝ်လၢတ်ႈၵေႃႈ သမ်ႉၸႂ်ႈၵူႈမဵဝ်းၼႃႇ၊ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၸႂ်ပလွင်ႈဢၼ်လႂ်သေတႆးၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ဝႃႈ ပလွင်ႈမႃးဢုပ်ႉမိူင်းတႆးလႆႈတႄႉတႄႉ ဢုပ်ႉလႆႈ ဢုပ်ႉလႆႈတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉ၊ တေဢုပ်ႉလႆႈၵႃႈႁိုဝ် ၵႃႈႁိုဝ် ဢမ်ႇႁူႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ၵၢၼ်တီႈသူလၢတ်ႈဝႃႈ ဢဝ်ပၼ်ၵူၼ်းသူမႃးဝႃႈ တႆးသူၼႆႉ ဢမ်ႇမီးမိူင်းလူင်၊ တႆးသူၼႆႉ ဢမ်ႇမီးလွႆမီးၸိုဝ်ႈဝႆႉ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပွႆႇပၼ်ၵူၼ်းသူမႃးလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶေႃႈၼႆႉ တီႈၼႆႈ မၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလၢႆးမၼ်း။ မိူၼ်ၸိူင်ႉသူလႄႈ ပႆႇလႆႈလီ ပႆႇပူၼ်ႉတိုဝ်း သူၶႂ်ႈၶိုတ်းႁၢင် ၶႂ်ႈၶိတ်းႁၢင်။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ၸၢဝ်းပလွင်ႈၼေႃႈ။ တီႈၶႂ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ၶွမ်းမဵၼ်ႉၵေႃႈ ဝႃႈၶႃႈၼၼ်ႉ ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈပၼ်ႁႅင်းၵူႈၸုမ်း ဢမ်ႇဝႃႈၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈတိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၽူႈၶဵၼ်ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်မၢၼ်ႈ ၶႃႈတိုၼ်းမၵ်းမၼ်ႈဝႃႈ ၽူႈၶဵၼ်ပဵၼ်မၢၼ်ႈ။ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၽူႈၶဵၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးဝႃႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းႁဵတ်းၶဵၼ်တေႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆး ဝႃႈႁဵတ်းတေႃႇၵူၼ်းၶိူဝ်းတႆးၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈသိုၵ်းတႆးၶဝ်ယႃႇပွႆႇဝႆႉ။ ၶႃႈၵေႃႈၽၢၵ်ႇထိုင်ၸိူင်ႉၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ပႆႇလႆႈၵႃႈလီၵႃႈလႂ် ၶဝ်ပေႃးဝႃႈတႆးဢဝ်ၼႃႇ ပလွင်ႈၼႆႉၼႃႇ ၶဝ်ပေႃးဝႃႈသေတႆးဢဝ် ၶဝ်ပေႃးဝႃႈ တႆးသူဢမ်ႇတိုၵ်း တႆးသူဢမ်ႇဢၢၼ်းဢဝ်မိူင်းတႆးသူလူးၼႆ။ လွင်ႈၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈသူၸိုဝ်ႈတႃႉၵေႃႈ သူၵေႃႈသမ်ႉပႆႇလႆႈၸိုင်ႈမိူင်းယၢင်ႇတႄႉတႄႉ။ ဢၼ်သူဢၢၼ်းၵေႃႇတင်ႈၸိုင်ႈမိူင်း ဢၼ်ႁဵတ်းဝႆႉၵပ်းတူဝ် ဢၼ်ႁဵတ်းဢၼ်ၵေႃႇတင်ႈၸိုင်ႈမိူင်းတႄႉၼႆႉ သူၵေႃႈသမ်ႉပႆႇၵႂႃႇတၢင်းလႂ်တၢင်းလႂ်လႆႈ။ သူတိုၵ်ႉႁႃ လႆႈၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ သမ်ႉပႆႇမၼ်ႈၵိုမ်းတႄႉတႄႉ။ မၼ်းယူႇတီႈၶႄႇ ပေႃးၶႄႇမီးၽႂ် သူၵိုတ်း သူၵေႃႈလႆႈၵိုတ်းဢႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ သူတေၵိုတ်းတီႈလႂ် သူတေလႆႈတီႈလႂ် ဢၼ်ၼၼ်ႉတႄႉ ပႂ်ႉတူၺ်းယၢဝ်းယၢဝ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပႆႇလႆႈသင်၊ သူပႆႇလႆႈဝၢၼ်ႈလႆႈဝဵင်းသင်၊ ပႆႇလႆႈၵေႃႇတင်ႈၸိုင်ႈဝဵင်း ယၢင်ႇတီႈတႄႉ သူဝႃႈ ထၢင်ႇလဵၵ်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈ ထၢင်ႇလဵၵ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆး လဵၼ်ႈယူႇၸွမ်းမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈတႆးၼေႃႈ။ ပလွင်ႈလႄႈတႆးၼႆႉ ယူႇၸွမ်းမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်။ ပေႃးၶႃႈၼႆႉပဵၼ် မိူဝ်ႈၶႃႈႁဵတ်းသၢင်ႇလွင်းၼႆႉ ပလွင်ႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပွၵ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်လူင်ၶဝ်ၵၼ်ၼႃႇ၊ ယူႇတၢင်းပၢင်ႇဝီႉပၢင်ႇပေႃးၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈလဵၼ်ႈၼႃႇ။ လီဢိူဝ်ႈၶႃႈ၊ မိူဝ်းၼွၼ်းႁိူၼ်းၶဝ်လၢႆႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ၊ ပေႃးမိူဝ်းၵႂႃႇလွႆသႅင် မိူင်းသူႈ ၶႃႈလၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၶႃႈၵႂႃႇမိူင်းသူႈ ၵႂႃႇသၢႆးလႅင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်မႃးပဵၼ်ပွၵ်ႉလူင်ႁဝ်းယူႇ ပၢင်ႇဝီႉပၢင်ႇပေႃး၊ ၶဝ်မႃးၵႃႇလီႇ ၵႃႇမႃႉၵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်မႃးၼွၼ်းႁိူၼ်းႁဝ်းလၢႆ။ ၼမ်ႉၽၵ်းၶဝ် သဵၼ်ႈၼႆႉ သဵၼ်ႈမူဝ်းမူဝ်း မီးၶႃႈၼႆႉ ပၼ်ၶဝ်ၼႆႉၼႃႇ။ ဢႃႇၸၢၼ်ႇၶဝ် ပဵၼ်ပွၵ်ႉလူင်ၶႃႈ၊ ၶဝ်မီးၼႃႇ၊ ၶဝ်ႁဵတ်းသၢင်ႈၶိတ်းသူၼ်ယႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၶႃႈမႃးသႄႉပလွင်ႈလႄႈ ယွင်ႈတႆး၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမႃးသႄႉတႆးလႄႈ ယွင်ႈပလွင်ႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢၼ်လွင်ႈၼႆႉ ပလွင်ႈလႄႈတႆး ယူႇၵိုၵ်းပိုၼ်းမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶႂ်ႈၽၢၵ်ႇထိုင် ၸၢဝ်းပလွင်ႈဝႃႈ ယႃႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉတႆး။ တႆးၵေႃႈ ယႃႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉပလွင်ႈ၊ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်း ၸုမ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၵၼ်ၵေႃႈယဝ်ႉဝႃႈ၊ ပေႃးသမ်ႉဝႃႈ သူတိုၵ်းလႆႈၵေႃႈလီ၊ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီ ပုၼ်ႈတႃႇသူ။ တႆးႁဝ်း ဢမ်ႇတိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်း၊ မၼ်းၵေႃႈ ယူႇလႆႈၵႂႃႇမႃး မႃးလႆႈ၊ ၵေႃႈပဵၼ်မိူင်းတႆးယူႇမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်၊ ဢမ်ႇပႆႇတိုၵ်းမၢၼ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ။ သူႁူႉၵေႃႈႁူႉ၊ ၵူၼ်းပွၵ်ႉဝႃႈၵေႃႈ ယၢမ်ႈတိုၵ်းၵႂႃႇၼေႃႈ။ ၵေႃႈၽၢၵ်ႇထိုင် ၸၢဝ်းပလွင်ႈဝႃႈ ယႃႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉၵၼ်ၼႆႉ လီသေပိူၼ်ႈ။ ပလွင်ႈယႃႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉတႆး၊ တႆးယႃႇထၢင်ႇလဵၵ်ႉပလွင်ႈ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းယူႇၸွမ်းမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်။ မိူၼ်ပီႈမိူၼ်ၼွင်ႉၵၼ်ၼႃႇ ပလွင်ႈၼႆႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ပႆႇပူၼ်ႉတိုဝ်း ယႃႇၶိတ်းထၢင်ႇ ယႃႇထၢင်ႇယႂ်ႇတူဝ်ၵဝ်ႇၼႃႇလႄႈ သူတေပႆႇပူၼ်ႉယၢင်ႇ သူမႃးသႄႉတႆးဢႃႈ။ ပေႃးမိူၼ်ၼႆ တေႁဵတ်းယူႇၸွမ်းလႆႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၽၢၵ်ႇၼႆၼႆႉၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။